Laikhy Hlychho pabuna program ei hap ko pa châta, Bible reina ta thina hnei sila. Kei he thyuheihna nata hrona cha ei châ. Ahyrai na zopa cha thi hra sala a hroh tlâ ha aw. Hmeiseihta, hmeiseihta ei cha chho ei, a daihti a vaw tlô daihmâ haw, atahmâ chhao a tlô haw. Chatita chata, athipazy chata Khazohpa Sawchapawpa ao thei aw ei ta, a theipa maih ama hroh aw. A mo pathaihpazy thina cha Abeipa pachâ ta sôh ngaita tlôh ta. A hiehâna cha buakha châ deita châ ta, a khâkheina deikua cha hro chhôh châta a châ. Chana cha zâ chhôh ta y thei, my ta deikua cha thaphana a vaw tlô haw. Chatawhcha avâ tawhta ao ta, atahmâ kha tawhta Abeipa liata thipazy cha ama nohlao aw. Thlahpa ta, a châ na, ama hriapasana zy cha ama pahâsai aw, ama hmotaopazy chata vaw zi tlôh aw ta, a tah na tahpa ei thei. Krista cha thipa hry tawhta pathyupa ta a y hmeiseihpa a châ. A môpazy thyuna hmiasa tuapa a vaw châ haw. Chyhsapa vâta thina vaw ypa hawhta, chyhsapa vâ lilaw ta athipa thyuheihna vaw y ha hra. Adam liana chata chyhsapa zydua ama thi tyhpa hawhta, Krista liana chata chyhsapa zydua pahropa ta ama y aw. Pabuna eima vaw hnei awpa châta, he chhôh heta zawpi a duah thei maih duah pi ta, cha khai tawh chata Bible reina nata chhâna kim ta hnei pazipa nata, cha cha he thlâsu liata eima program chhâna châpa aw. Ei chi tam zydua a duah thei maih vaw duah suh vy. Eima Paw zawngiah a thei ngaitapa, he eima paw hrapa Laikhy Hlychho, maniah siesai hapa thlahpa he na ku liata eima cha pavaw sa. Alei lilaw ta châ heih ta, buchâ lilaw ta châ heih ta, dohlei lilaw ta châ heih aw ta, noh chhâna noh liata thyuheihna hnabeiseihna chôta, a pôhpa deikua cha alei liata eima pabu aw. Na chatlaituhpa cha a hroh tlâ haw tahpa ei pahno. Ano cha noh chhâna noh liana chata, ryureina liana chata eina duah khei aw. Ei vopa cha leidia khai ha sala, chatawh chata ei sapa ta Khazohpa cha ei hmô tlai aw. Abeipa lâ thlahchhâ suh vy. Rônahna zy, palyupalihna zy, reithaina zy a to tlâh eima Paw, eima Khazoh chônôchai, avârâh liata pa, he ta mei lâ liata na kyh pachâ ngaita kawpa puhpa Laikhy Hlychho cha, he khizaw liata khih lu nô chai awpa ta, nâma ta sâhna vâ zy vaw la chi ta, he khizaw riethei pasa tao khao lei awpa ta, nâma hnohta a vaw pahâ tahpa eima ngiapâ. He a sanaw chhôhkha si chai penawh zy machhiesa vâta pachârôh ta mei daihti liata, nâma ta thlah palôhtuhpa, ngiachhietuhpa, kyhpachâtuhpa vaw zy tu a vei chi ta, a pôhpa sa vâtlai zy chô lei liata pabu thei awpa ta maniah na chhihtha vâna heta, ei cha ly pi ta, na Sawchapaw Zisu Krista moh ta alyna bie eima cha hlâ. Amen. Eima Paw, eima Khazoh chônôchai, he eima paw hrapa pôhpa sa vei he, eima Beipa Zisu Krista rônah ngaita kawpa ta vaw lua daihti liata thyuheihna hnabeiseihna chôta, alei liata eima vaw pazia aw. A siesaipa a chhôhkha zy hnohta, he khizaw ta pie thei leipa, na Thlahpa Pathaihpa na vâ thlalôhna khôchhi ngaita kawpa cha, ama chô lâ liata nâma ta